Xa i fe kolon, na tan i gaaxuma nɛ. A nu jira batan a jina na bama. A conséquence na a ya. E tan mu na na kolon. Ils n'ont aucune notion de la République, ces gens-là. Donc c'est pourquoi ça ne les dérange même pas. Même quand on parle, et ces gens-là, tout ce qu'ils connaissent, c'est le rapport de force. Vous ne voyez pas? Quand il y a la réaction populaire sur les réseaux sociaux, les bandits cèdent automatiquement et réagissent automatiquement. Voilà. Quand il y a la pression populaire, les Guinéens parlent de quelque chose sur les réseaux sociaux. Les gens sont contre. Là, les bandits, vous voyez leur réaction automatiquement. C'est ce que je vous ai dit. On a deux options. La réaction populaire. Les Guinéens se réveillent un beau matin, envahissent les rues. On est fatigué. On demande le départ, comme les Burkinabés, ils ont fait chez eux. Ou à défaut, les soldats patriotes nous facilitent la tâche. Des Guinéens patriotes, Allah subhanahu wa ta'ala, que Dieu donne vraiment la bonne réflexion à ces soldats patriotes de libérer la Guinée. Quand on dit, vous avez vu les bandits, quand ils sont venus, ils ont dit, ah, ils ont libéré. Qu'est-ce qui a été libéré? Et c'est maintenant qu'il y aura la vraie libération, parce que les médias sont fermés. Il n'y a pas la liberté de presse. Les partis politiques aujourd'hui, ils ont dissous. Donc, ça veut dire, même les commerçants, tout le monde aujourd'hui est prisonnier du CNRD. Donc, la vraie libération doit venir maintenant. Donc, c'est pourquoi je dis, tout militaire, tout groupe militaire, en tout cas, qui vont dégager Mamadi Doumbouya, hein? Non. A findima nɛ fête nan na. Vous serez aimés. Vous serez vraiment aimés. Tapotez, parce qu'ils sont en train de signaler le live, parce que ça dérange. On touche où ça fait mal. Les cœurs, les cœurs, tapotez. Parce que ça les dérange. Voilà. Quand vous touchez là, ils réduisent le débit de connexion, ils signalent. Mais, comme je l'ai dit, hein, tout militaire, en tout cas, toute personne qui va se lever, nous débarrasser du CNRD, vous serez acclamés comme des héros. Ça, je vous le dis, hein. Ce n'est pas en trompant les gens, prenant le président Alpha Condé, l'envoyer dans le fief de l'opposition. Non, non, non. Ça, c'est de Yomou. De Yomou jusqu'à Kassa. Voilà. La vendeuse d'Atoté, continue, hein? Ali ye continuer k'a fɔ Mamadi bara moolu ɲɛnɛ ko ali ye moolu mina. Madik, donc, c'est lui qui est à la base. Malgré que les forces spéciales ont vérifié dans le téléphone de Ousmane Gnelloye, qui n'était pas en contact avec Alpha Condé, ils le savent. Et Dieu est témoin. Alu le fana, la vendeuse d'Atoté. Alu le bara Mamadi ko moolu kɛ moo juulu ye bi. Ba ali bara wa alu sii la ye. Kookoyaa la, kan t'ali kɔnɔ, savoir t'ali boro, influence t'ali la, k'i t'i sii ye, ko ali ye fa karisa den lu mina. Ne bara a fɔ alu ɲɛnɛ. N ko ali bɛɛ di nimisa. Wallahi billahi tallahi, ali di nimisa. Ali bɛɛ di nimisa. Parce que kan t'ali boro, moo t'ali kɔ, mais ali bara wa ali sii la Mamadi a na, a doomusolu bara, alu l'i sii la. Denmuso keren, wo k'a fɔ yan ko ka n den mina, o video yɛrɛ, o ye n boro, ne tɛ pressé la. Ameriki yan, sariya le yan. N de o lataama a taama ɲa ma. N ti pressé la wo rɔ. Mais, alu le wa la i sii la. O le n bara a fɔ, Aja Manjura, wala n t'i dɔɔya, mais n d'i lali. Aisha, n t'i dɔɔya, n d'i lali. N'i ka a mɛn, alihamudulilayi. N'ali ma a mɛn, walayi, a di kɛ ali bɛɛ ɲakɔrɔ yan. Président Alpha Condé ka sanji 11 ne kɛ o. A ma bɔ yi? Mamadi tɛ Ala ye, Ala keren na masaya, o le tɛ ban na. Mais n bara a fɔ alu ɲɛnɛ. Ali ko ko ali t'a mɛn na. Ko ali toro jani ne. An ye wa ma. Moo koron minnu ye wa la alu kɛrɛfɛ, ka miiriya juulu ta ka bila alu toro rɔ. Alu doo lataama. Alu t'ali ma dɛmɛn na de. Ba Mamadi la pouvoir bi, duɲɛ baba bara a lɔn ko denni lu le mina la jamana kɔnɔ. E minnu ye wa l'i sii la, ale mɔɔ kuntan lu, k'a fɔ alu ɲɛnɛ, ali ye fa karisa dennu, ne bara a fɔ alu ɲɛnɛ. A la ka di alu ɲɛ, alu wɔna village mumɛ mina. E den sɔrɔ muso l'ali ye. Alu bɛɛ ka kalo 9 kɛ, ka den lu sɔrɔ. Ni muso gbɛrɛ ka t'i sii, sotanamɔlu ka t'i sii k'a fɔ alu ɲɛnɛ ko ali ye fa karisa den lu mina, c'est que ali ma sɛɛ le den sɔrɔ rɔ. Mais ne ye min fɔ la alu ɲɛnɛ, ali ko ko silama l'ali di, an ye wa ma tun. E ali wa la Makan juman na? Ala ko ko ka ɲuman le kɛ. Ala m'a fɔ ko ka juman kɛ. Ala m'a fɔ ko ka juman kɛ o. N'ali ka a mɛn, alhamdulilayi, n'ali ma a mɛn, tant pis pour vous. Mais le jour qu'ils vont enlever Mamadi Doumbouya, vous allez le regretter un à un. Et je vous ai déjà dit, wallahi a de kɛ ten fewu. Ali Mamadi ka bɔ yen bi, Kankankaalu mɔlu di wuri, ali di don ali la bon kɔnɔ. M bara o fɔ alu ɲɛnɛ mɛ. Ali y'a yira ko toronkɛ ko le ba bi. Force spéciale ni mɔlu. Force spéciale, n k'alu tɛrɛ Alpha Condé le kɔ. N ko surasi tɛrɛ Alpha Condé le kɔ. N ko surasi tɛrɛ premier ministre le kɔ, bɛɛ kɔ. Docteur Diané le yɛrɛ tɛrɛ surasilu bɛɛ kunna. Alpha Condé b'o ye. Surasilu tora Docteur Diané kɔ. O ye kelen de ye. Ne y'a lalila lo. N'alu ko k'alu t'a mɛnna, an ye wa ma tun. N bara fɔ alu ɲɛna, n ko juguya min yɔrɔ ten a ye kɛla bɛɛ ɲɛkɔrɔ. Anu di kuma ɲaɲa kan, mais n'alu ka kuma Mamadi ɲɛ, Mamadi tɛ fosi k'alu la. Ba n'ale y'Aja Manjura ye, a dɔɔni na Aisha ye. A di mɔnɛ ma tɛ ko k'alu la. Mais mɔɔ si tɛ yen min di tiɲɛ fɔ, k'a fɔ ko mɔɔbakɔrɔ mina, Babila fa. Parce que n ko ale mɔɔ kuntan le wala alu si la. C'est les mêmes personnes qui vont se flanquer à côté de vous pour dire : ah non, la solution, il faut attraper son papa, il faut attraper sa maman, il faut attraper son enfant. Parce que mɔɔ dennilu le sotanamɔɔ le. Ali kela la tere waati a sotanamɔsuyalu tɛrɛ teni. Mais comme alu ko k'alu tɛna silamɛya le kɛla, alu tɛ Mamadi madɛmɛna tiɲɛ kɔ kan. Alu tɛ bɔla ka taa kaso la ka mɔɔ labɔ, k'a fɔ ko a innocent lu bara mina, alu kɔnɔla pouvoir, alu tɛna tɔɲɔli kɛla. K'alu ka taa alu si la le mɔɔ koronlu ye wa i si kɔkɔya la ka miiriya juu bila alu lɔ ko alu y'o lataama. An ye wa ma. N bara fɔ alu ɲɛna. Mamadi bara bɛnna lon min na, wallahi, a la bon mɔlu d'a kɛ plat ye ka ci. Rappelez-vous le pédiatre, denni la dɔtɔrɔ, k'a mina foto gbansan kosɔn k'a bila kaso la. Ala ye la ko Kankan kalu ɲinani. Le premier imam, Ala la hinɛ la, dɔɔya min lala imamu kɔ kan, a ye la ko Kankan kalu bara ɲina. Bala Samoura est parti militariser la ville de Kankan. Vous pensez que les gens de Kankan ont oublié ? Ala ye la ko Kankan kalu bara ɲina. Denmisɛn minnu bɔra, les jeunes qui sont sortis pour réclamer le courant, ko ka courant di Kankan ma. Sanji 11 Alpha Condé tere, ali bɔra k'ali diyanankolu kɛ, ka manifestation bɛɛ kɛ, mɔɔ kelen ma mina ka bila, fo k'ali madiya ka groupe ta ka di Kankan kalu ma. Mais denmisɛn wulu mina la k'alu bila kaso la bɛɛ ɲakɔrɔ. O kɛla bɛɛ ɲakɔrɔ yan, ali ma bɔ ka mɔɔ si défendu. Mɔɔlu ye wala miiriya jugu min bila la, ali bɛ ali si la k'i ɲa bɛ o le ma. Mɔɔlu denlu ye mina alu ɲakɔrɔ. Mais wallahi, n bara fɔ ali ɲɛnɛ. Mamadi bara bɛnna lon min na, ali ye ali pere bori la. Ali bara mɛnna ko non, ko Mamadi bara mina ba, ko Mamadi bara la, wallahi, ali ye bori. Ba mɔɔ tɛna na ali tora ye. Ali bara ɲuman min kɛla, mɔɔlu kɛtɔ ali dɛmɛna o le kɔ kan. O le n k'a fɔ, n ko ne ye, n'a ka di ali ɲɛ ali ye avion san, n'a ka di ali ɲɛ ali ye château lɔ, ne Damaro, ne ta ye kɛrɛla o fɛ de. Ba alu ma coup d'État kɛ, mais ali di se min na, n'ali ma o le kɛ, wallahi, a di dimi sa. Ali bila ale sotana mɔɔlu, ali bara fɔla ali y'a kɛ tan, ali y'a kɛ tan, ali y'o kɛ. Olu le bolila alu kɔ, alu le k'a ka miiriya ɲuman di mɔɔlu ma. Ne bara o le fɔ. Hali mɔɔ ka na ko ne, c'est-à-dire Aja Manjura nani yan, n tun k'a lɔn a ye yɔrɔ min nɔ. Aja Manjura nani Ameriki yan, a nani lon min na, n bɔ n'a bɛɛ karama. N k'a fɔ n ko n da t'a rɔ, n ko because ale ma coup d'État kɛ. Aja Manjura na yan min kɛ, a tɛrɛ bon min na, n tɛrɛ a bɛɛ karama. Mais ne le k'a fɔ n ko n t'a kuma kɛla because n bara kuma la, n bara bɔ a ma. Mais n'a lalilikan, n d'o fɔ ali ɲɛnɛ. Ayi, sini. Ali m'a lɔn a di ci lon min na. Ali m'a lɔn a di laban ɲa min ma. Hɛ, jama le tɛrɛ tɔlu kɔ kunu, mɔɔ si t'alu kɔ bi. Jama le tɛrɛ Dadis kɔ kunu, mɔɔ si t'a kɔ bi. Jama le tɛrɛ Sékouba Konaté kɔ, mɔɔ si t'a kɔ bi. Jama le tɛrɛ président Alpha Condé kɔ, ali bɛɛ ɲa la ale mɔɔ kelen le dagbasi la bi ko Mamadi. Ne ye lalilikan ne fɔla ali ɲɛnɛ. Ali ye wa ma tun. Ba alihamudulilayi, Aja Manjura, a y'a ni la, a kɛnɛma ye. Elle est en bonne santé. Jamana waɲa ko musolu y'i di, densɔrɔ musolu y'i di. Ile de ka Mamadi sɔrɔ. Tɔlu den ye minala alu ɲakɔrɔ. Ile ma bɔ k'a fɔ n denkɛ Mamadi. Ba alu le y'a encouragé la, an ye wa ma. An ye wa ma. Wallahi, bɛɛ, adamaden jɔni ye min kɛla y'o sara le sɔrɔ la. Jɔni ye min kɛla y'o sara le sɔrɔ la. I bara ɲuman kɛla, i da ɲuman sɔrɔ. I bara ɲuman kɛla, mɔlu d'o fɔ. Ali bara juman kɛla, mɔlu d'o fɔ. E, ali ka den mina, an d'a fɔ kɛ. Danka t'anu kɔ k'an da makun. Ba ale mɔ kuntan de wo, ali y'o le fɔla. A ko ali bara kɛla ta, sisan a di kɛ tan. Danka t'anu kɔ. Wallahi, danka t'an kɔ. N ka wo le fɔ ali ɲɛna ko silan kelen min tɛrɛ, a kana mina. E n'ali bara mina la, silan ye o kɔ, silan tɛ o kɔ de. N'a ka di ali ɲɛ, ali ye muru ta ka l'alu kan na. Ba an bɛɛ satɔ le. An bɛɛ watɔ Ala bara le. An bɛɛ kititɔ le. Fa t'alu lɔ. Fa tɛ ali si rɔ. Hankiri le ali bɛɛ la. Ba ali ye sanilu sana, sanilu tara ka don ali boro la bi ka mamiri ta ka di mɔlu ma. Fa t'alu lɔ. O le n'a fɔla n ko ne mako tɛ. N'a ka di ali ɲɛ, ko ko bara diya ali la, ali y'a kɛ. Min ye ne masilana, o ye Ala bara le, o le ye ne masilana. Duniya ta ko susuya ta, a bɛɛ temporel. Ala bara le ne ta masilana. Ne ka n den da y'o don ne, k'a makaran silamaya la. Ali ye Mamɛd, a y'ali boro ye, ali y'a maɲininka. Ali y'a fɔ k'a ye alasari ye. Mamɛd ka kurana denni jigi le. Ale le tɛrɛ a mamamuso lasalila sunkaro la. Donc ne o regretter na de. Ba Ala kɛtɔ maɲininkala o le ma, i k'i den da y'o don. N kɔrɔ tɔma le kela tɔma. Donc n'a ka di alu ɲɛ, ali ye mɔlu kumakan lamɛn. N'a ka di alu ɲɛ, ali y'ali si, ali y'a la diya bɔ. Mais ko bɛɛ banna le dugukolo min kɔ kan. Voilà. On continue, la famille, ça c'était entre parenthèses. Maintenant, je reviens avec toujours ces démagogues. Écoutez ce vaurien-là. Alpha Condé la wululen ka bɔ kunu su ma ka na se bi ma, ayi bɛna dɔ kɛ fewu. Ayi bɛna dɔ kɛ, mais ayi wa ma, ayi ma foyi fɔ fɔlɔ, ayi ma foyi kuma fɔlɔ, ayi ma foyi fɔ fɔlɔ. Parce que a y'a ye ni kɛ min tɛ, a t'a bila, a tɛ ɲina, a tɛ sɛgɛn. Alpha Condé ma ɲina Lajinɛ solu ten dɔ. A ma ɲina Lajinɛ solu diviser dɔ. Anu ɲina k'a fɔ ko a watɔ retraite la. Bon, ale fisirilɔnbali. A dɔ le ten, Kojiba Kuyate. Vous avez écouté, ko Alpha Condé la wuruni lo. A bɔ n'ale le da rɔ de. Maintenant, si on insulte Dumbuya n'a kɔmɔlu k'alu bɛɛ jɛbɛ sisan. Mais c'est pas lui, ale le nani k'i sii mɔlu ɲakɔrɔ ko jeli le ten. N bara fɔ ko ale jeli bilakoro minnu ten, alu bara jelilu tɔ tiɲɛ. Ba jeli ye hɔrɔn de ye. Jeli tɛ fisirilɔnbali ye. Mɔlu bara a ɲuman kɛla jeli ɲɛ. O le jeli tɛ se k'i makun a ɲuman ma. Jeli tɛ se i makun na. N kan jeli hɔrɔn le ma. Alu tɛ se alu makun na ɲuman ma. Mais minnu le bara jeliya tiɲɛ, jeli bilakoro minnu ten, minnu le bara jeliya tiɲɛ. Ba jeli n'a k'a lɔn k'a tɛ se ko la, jeli madiyali le kɛla. Jeli madiyali le kɛla. Jeli jeti bara minɛ la, jeli madiyali le kɛla. Hali jeli ka kɛ o t'i fɛ, fanka t'i fɛ, jeli madiyali le kɛla. Mais jeli bilakoro minnu ten, ale y'a yira ko Laginɛkalu ye nalomalu ye. On a écouté. Vous voyez pourquoi il est fâché? Parce qu'on a joué a la vidéo kɔrɔ. Ale de yɛrɛ k'a fɔ yan ko troisième mandat ko mɔgɔ min bara kala ta, ale da bɔ tan, ale da bɔ, a da si tan. Foyi t'alu bolo. Foyi. N ko foyi t'alu bolo. Foyi. Lɔnnikɛla, n bara o le fɔ, n ko sinbon. A lɔnnikɛlalu, mɔɔ le borila sinbonlu kɔ. Kolɔnna, mɔɔ ye borila kolɔnna. Kolɔnna, i bara susuyela i si la réseau kɔ ka publicité ni fɛn wuru. A bɛɛ mɔrɔ kurun. Basitii, jotii. Ala k'i ye la, Ala k'i ka la la. Mais n y'o le fɔla mɔlu ɲɛna. Les vrais féticheurs, eux, on les cherche. Olu tɛ yela yɛrɛ. Jotiilu, basitiilu, olu tɛ yela. Mɔlu ye olu ɲinina le, hali a rendez-vous gbansan. Mais a y'a susu ye la réseau kɔ kan, manamanakan fɔ ni fɛnw la, a bɛɛ manamana mɔ. A bɛɛ manamana mɔ. Ce sont ces malhonnêtes-là. C'est lui qui vient s'asseoir pour insulter Alpha Condé. Mamadi la sababu bɔni min ni. Ile fisirilɔnbali. Toi, le malhonnête, Mamadi n'est pas tombé du ciel. C'est grâce au pouvoir d'Alpha Condé que la Guinée a connu les forces spéciales. On a vu les forces spéciales pour la première fois grâce au président Alpha Condé. Ile fisirilɔnbali ko jeli le ile. Ile Mamadi ali kɛ de. Ile bi ko vous êtes à côté de Mamadi. Alu tɛ alu madiyala de, fo ka taa ka essence kɛ ta la. N bara o le fɔ, n k'alu si tɛ Mamadi fɛ. Alu si tɛ Mamadi fɛ. Vous avez encouragé ko ka jeli mamina. O ye Mamadi manɔgɔla le, ba o y'a kɛla di? Mais n'alu tun ka jeli ma, ka alu seko bɛɛ kɛ ka jeli ma, k'a convaincu. O tara a la intérêt le rɔ. Mais n bara fɔ, n k'alu bɛɛ fisirilɔnbali. Mamadi ma bɔ san ma ka be. Sababu le ko bɛɛ la. Mamadi la sababu ye Alpha Condé le ye. K'a nommer k'a kɛ, ka fanka d'a ma. Sinon cɛ kɛmɛ cɛ kɛmɛ joli Laginɛ sɔrasiya rɔ? Ile fisirilɔnbali ko jeli le i di. Ile manamanamɔgɔ ko jeli le i di. Ile taa sugu la ko jeli le ile ye. Ile kojugukɛla, i yɛrɛ ko kojugukɛla le ye. Kojugu juman? Ni seni kokɛla sa i tɛrɛ, tu allais être dépendant. Ele y'i siila mɔlu ɲakɔrɔ. N na bara wa, n na bara wa, n na bara wa heji la. Jafo le y'o fɔla o. Ba gouvernement wari bara ta, gouvernement wari bara ta, gouvernement wari bara ta ka i na lawa heji la, i la jafoya le ka o kɛ. Sinon tɔlu k'alu tara ji, travailler k'alu na lawa heji la, gouvernement wari tɛ de. Toi, tu vas venir te flanquer. Ile ye baara jumɛn na? Ele s'i na lawala heji la? N ko gouvernement wari, Mamadi ka bon ta ka di i ma, o ma kɛ bɛɛ ɲakɔrɔ? N ko jafo le i di, tu vaux rien. N ko jafo le i di de. Butiki l'i bolo, foro l'i bolo, misi l'i bolo? Manamanamɔ n'a yɛrɛ, manamanamɔ n'a yɛrɛ. Ele d'i si mɔlu ɲakɔrɔ manamanakan fɔ la. Ne na bara wa heji la, ele k'i na lawa? He, i tun bara mɛn yan de, ayi ma i na lawa. N tɛ bɔ ala le na ma ba makɔ kɛ na. Ba alu manamanamɔgɔ minnu ye nala kumalu ye. Ala ma barika la, ba o silama le we. Wani n ma kan alu mi ko kalilante Ala ko la. Ele ka to heji la taa ko kuma fila do ɲɛnɛ. Ele na, ni k'a ye i na wala le, seke talo le tɛ i na la. Oui, elle mérite. Ni gouvernement di se an na wari, an bɛɛ la wari di se mɔgɔ minnu madɛmɛnna, ni na ka tara o la, alhamdulilayi. Mais ile t'i si bataraya kan fɔ la anu ɲakɔrɔ k'i bara i na, ile ma i na lawa de. Ba wari t'i kun bi, wari t'i kun sini. Fo minnu tɛni, minnu tɛni Ala rɔ ko ka lalu la k'alu ye josɔla le ye. Olu le. Un foutu comme ça, toi, tu vas venir t'asseoir, tu vas parler devant quelqu'un ici. Alu ye Mandela dana. Ele min k'i si k'i flanquer mɔlu ɲakɔrɔ ko Alpha Condé a sini taa bon ta Konuwari bɛɛ, wani Konuwari le. K'o la origine, k'o la manikaya la dani Kɔnɔwari le. N bataraya kan fɔ la mɔlu ɲakɔrɔ. C'est-à-dire des petites personnes comme ça. Quand je dis aujourd'hui, la famille de Mamadi Doumbouya, Doumbouya lui-même, il est entouré que par des microbes, des gens qui sont en train de les induire en erreur, parce que ce n'est pas des gens qui les conseillent à faire des bonnes choses. Parce que toutes ces personnes-là, c'est des disciples de Shaitan. Alu tɛ Ala ko la, alu tɛ Ala sila kɔ kan. La vendeuse d'atote, elle, elle dit que ko soma la ye. Hein, ele fana ko a dɔ le. Ile, i kɔrɔkɛ dɔ la mina o fana. Fisirilɔnbaliya ti mo la. L'émission Lambeti à la RTG, grâce au président Alpha Condé, o fana kɛni o ye. Mais tellement que fisirilɔnbali alu fila bɛɛ do, c'est-à-dire al bɛɛ kama. On vous a vus ici, les deux ici. Ale ni a dɔkɛ, alu wulila ɲɔgɔn na yan, duɲɛ bɛɛ k'alu ye. Alu ɲɔgɔn na secret ka bɛɛ étaler mɔlu ɲɛkɔrɔ yan. Alu manamanamɔ suya, alu di juma fɔ mɔlu ɲɛnɛ? Écoutez la vidéo là, hein. Minute. Minute. Alpha Condé la wululen ka bɔ kunu su ma ka na se bi ma, a bɛna dɔ kɛ fewu. A bɛna dɔ kɛ, mais ayiwa ma, a ma foyi fɔ fɔlɔ, a ma foyi kuma fɔlɔ, a ma foyi fɔ fɔlɔ. Parce que a y'a ni kɛ min tɛ, a t'a bila, a tɛ ɲina, a tɛ sɛgɛn. Alpha Condé ma ɲina Lajinɛ solu ten dɔ. A ma ɲina Lajinɛ solu divisé dɔ. Anu ɲina k'a fɔ ko a watɔ retraite la. Nka a bɔra retraite la, an ɲɛna k'a di ɲina an kɔ yan, jeune, a den filan kɔ yan u ye masaya. Ale ma se baara min kɛ la komi Haja Manjula den y'o kan k'o kɛ. An ɲɛna k'a di ɲina o kɔ. Mais n'ale ma c'est comme ça, ali ye mɔlu masɔrɔ, Haja Manjira den. Alpha wani retraite la, ka mɔlu den fɔ le 5 septembre. Bataraya kan fɔ la mɔlu ɲɛkɔrɔ, bataraya kan fɔ la mɔlu ɲɛkɔrɔ. Président Alpha Condé wani retraite le la. Ka morifa ta, i la landaya i ka la mɔ min nɔ, la personne à qui tu as fait confiance, o ye n'i lakunu dimasilon na sɔmada la. N ko Mamadi ye wala Alassane Ouattara le kɔ ten. Le président Ouattara sanji joli ye? Do ka coup d'État kɛ Côte d'Ivoire? Moolu, les Ousmane Chérif, les Zakaria Koné, les Wattao, ka sɛ kɛ, ka Alassane Ouattara ta ka bila masaya la. A ye fɔra wole ma ko moo ka sɛ kɛ moo ɲɛ. Les Chérif Ousmane, les Koné Zakaria en Côte d'Ivoire, ka morifa ta ka sɛ don, ka Alassane Ouattara ka bila pouvoir la. Mamadi ka mun kɛ Alpha Condé ɲɛ? Bataraya kan fɔ ye moolu ɲakɔrɔ. A ye la ko alu k'alu kelen ne hankilima ye. Ko alu bara kuma, ko tɔlu ye ji minna alu le fɛ. Bataraya kan fɔ la moolu ɲakɔrɔ. Mamadi ka mun kɛ? Mamadi nana sɔrɔ a la Alpha Condé ye masaya la. Alu moo fufafulu. Yanni ali ye kuma ka madiyali kɛ, ka jeliya kan kɛ, ka jeliya rôle jouer, c'est-à-dire ali bɛɛ batara moolu ka al la intérêt ɲini, et puis pour les induire en erreur. N ka alu la fɔ la, alu le wala le si la. Doumbouya nalu bara ye k'ale bataraya kan bɛɛ fɔ. C'est-à-dire yanni ali ye miiriya bɛrɛbɛrɛ bila alu kunnɔ, ali tɛ o kɛla de. Ali bara wa k'ali bɛɛ kunnɔ tiɲɛ kuma kolon gbansan na. Ali ye fakari salu min na, ali y'a kɛ tan. Le résultat est devant tout le monde. Jiba, ti ko, han. C'est-à-dire jeli, mɔgɔ bara jeli yela. I tɛ jeli tɔlu yela? Ali bɛɛ kɛɲa ka ɲi quoi. Mais ile kɛɲa ma fɛnɛ, Jiba. N m'a lɔn i ye fɛn fɛn ta la, dɔ bɔ a la, han. I ko damina, i yɛrɛ la saniya quoi. Ni Mamadi bara bon d'i ma, n'a bara manbiri d'i ma, a bara wari d'i ma, i yɛrɛ ko. C'est-à-dire jeli rasta kunta min kunnɔ tɛ, o bɔ i kunnɔ quoi. Ba an ka Mande jeli lɔn ɲa min kan, ile ta suya min ko tɛ quoi. I yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye quoi. Firi tɛ ko ju ye de. Mais kɔsebaliya wole ka ju. N'i ka bɔ pour revenir à la raison, an d'a ɲa ye. Mais ile ta, i bara firi. A bara lɔ i yɛrɛ ma fewu. Ba Mande jeli a susu, an ka susu lɔn, i n'a do bɔnti ɲɔgɔn na. I n'a do kuma ɲa tɛ su kelen. N m'a lɔn fɛn fɛn i da rɔ. En tout cas, dɔ bɔ volume na, dɔ bɔ a dose la quoi. Ba manamanakan ne quoi. Dɔ bɔ i la manamanakan na mɔlu ɲakɔrɔ ɲɛ. Voilà, ça c'était, i ɲa ma fɛnɛ. I ɲa ma fɛnɛ. I ɲa ma fɛnɛ. Jeli ɲa le ten. I da ma fɛnɛ. Jeli da le ten. N yɛrɛ n k'ale foto dɔ ye yɛrɛ yan bi. Ele min ma fɛnɛ. Mande jeli kɛɲa le ten. Mande jeli kɛɲa le ten. Fatɔ bara bɛnna ile ye, a t'a fɔ ko n bara, n fatɔ ɲɔgɔn de tɛ ten. N ko la kɛ fatɔ bara bɔla ile ma sisan, ile ye ta ɲa min ka tɛ, ile ni fatɔ bɛɛ, ali bɛ wayi ɲɔgɔn bɛɛ sunukun na. A t'a fɔla ko a fatɔ ɲɔgɔn dɔ le ye. Mande jeli ye kɛla tan ne. Mande jeli ye kɛla tan ne. Mande jeli, o ye darayala le, ba kuma mɔgɔ min y'a ɲuman fɔ la, daraya le nala o t'i ma. Mais ile kɛɲa ma fɛnɛ lɛri bi. Ele ka tɔ mun fɔla mɔlu ɲɛnɛ? Ele ka tɔ mun modèle ye? Ele ka tɔ mun modèle ye? Jeli bɛrɛbɛrɛlu ma fɛnɛ kɛ. Sekuba Kanjalu, alu ka dɔnkili la Alpha Condé ni fɛn waati ni fɛn minnu bɛɛ yan. Mais Mamadi nani k'ale y'a lala fana. Mais olu tɛ fisirilɔnbaliya kɛla wo. Olu tɛ bɔla ka manamanakan fɔ. Sayon Kamara lu ka mɔlu matɔya. Mais bi fana k'ale ye CNRD matɔla. Jeli la rôle do le we. Mais ali tɛ fisirilɔnbaliya kɛla. Mais alu bara alu yɛrɛ kɛ fisirilɔnbali le ye. Jeli tɛ fisirilɔnbali ye. Alu le bara alu yɛrɛ kɛ fisirilɔnbali ye. Jeli y'a fɔla ale ka bɛn, jeli ye madiyali le kɛla. Mais alu ta, jeli sarantan n'ali di. Yɛ, jeli sarantan n'ali di. Alu y'a ka jeli tɔ tiɲɛ. Jeli ko ka gbɛrɛya ɲaɲa kan, jeli le kumala ka kolu ma, c'est-à-dire ka tension bɔ kolu la. N'alu tɛrɛ jeli bɛrɛbɛrɛlu ye sa, mɔgɔ tun tɛ bila kaso la bi sa. Alpha kɔmɔlu sa, ali si tɛ kaso la bi sa. An bɛɛ boro ye ɲɔgɔn boro bi, mais je o jeli tali de. Ali bɛɛ nafi ni. Si vous vraiment vous étiez des griots, la tension qui est là aujourd'hui, ça n'allait pas être là. Ça n'allait pas être là. Mais ele yɛrɛ min ma fɛnɛ jɛnɛ kɛ, taa la mɔrɔgbɛya lali ile dɔ tan. An ko jeli ka seni ta boni ta. Franchement, arrêtez d'emmerder les gens, ouais. Arrêtez d'emmerder les gens. Dabaya la Guinée bi tɔrɔya. Ali seni kumala Sigirin, Mandiana, ali seni kumala yan. Tunba la tununa, ali dɔ ye kumala. Ali seni ala dabarabaya kuma la, Madi Sans Frontière n'alu. O Tunba la tununa bɛɛ ɲakɔrɔ yan. An ma kuma mali daw. Dɔ ma bɔ yan ka kuma Tunba minani dɔ, yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ ko ali jo ko ka Tunba mina. Do n bara o le fɔ, n ko Laginɛka y'a kɛ kɔɲɛ. Mɔɔ wo mɔɔ a da la kala ko ɲi fɛ, a si t'i fɛ. Même Mamadi, ali tɛ Mamadi fɛ. Ali taa le kɔ. Ali bɛɛ, ali taa le kɔ. Mɔgɔ si tɛ Mamadi fɛ. A bara fɔla lon min na wo, mɔgɔ si tɛna wala Aja Manjura bara. Mɔgɔ si tɛna wala Aisha Dumbuya bara. Mais ne k'a fɔ Mamadi ɲɛna. N ko i kɛrɛfɛ mɔgɔ k'a lali Mamadi kan. N bara o de fɔ. N ko Mamadi lani ne la n'ali bɛɛ ye, ba Mamadi k'a lɔn. Ale ni ne kumani. N ka kan min fɔ Mamadi ɲɛnɛ. Wallahi, vous allez demander à Dumbuya. Il va dire non, Damaro, il m'aime pas. Mais tiɲɛ, Damaro ye tiɲɛ fɔla. Damaro, a d'a fɔ Damaro tɛ na ko rɔ. Mais Dumbuya, c'est mɔgɔ min ye Ansu Damaro ye, a k'a lɔn ko n tɛ n si la ka n si viya kɔ kan. Mamadi ka o lɔn. La chance que j'ai eu, ka kuma ale fɛ. Mamadi k'a lɔn ko ne tɛ bolila mɔgɔ kɔ. Alpha Condé, le temps d'Alpha Condé, tout le monde m'a vu ici. Tout le monde m'a vu ici. On m'a donné quoi ? Même vélo, je n'ai pas eu. J'ai pris mon argent ici. Aller en campagne 2020. Et c'est là j'ai vu Mamadi, ma photo avec Mamadi. Moi, qui m'a donné ? Est-ce que vous m'avez vu dans une voiture pour dire le gouvernement m'a donné ça ? Non. Moi, j'ai laissé ma carte ici. Paix à l'âme de mon ami qui est décédé à New Jersey là. C'est à lui que je vais donner ma carte bancaire. Chaque semaine, je lui disais de faire le retrait pour m'envoyer en Guinée. Le RPG, les gens de RPG sont là. Qu'est-ce que moi m'a donné ? Moi, comme je vous ai dit, quand vous menez un combat par conviction, personne ne peut vous distraire. Personne ne peut vous décourager. N'i ka kɛ ko kɛla terrain kɔ kan. Hɛrɛ ni nafolo ni fɛn wɛrɛ, o bɛɛ di na lon dɔ. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, le créateur, il faut avoir peur de Dieu. Il faut avoir peur de Dieu. Voilà. N'ali ye changer ka kɛ jeli bɛrɛbɛrɛ lu ye. Changez, vous allez devenir des vrais griots. Mais la situation du pays là, c'est vous qui devez sortir k'a fɔ ka madiyali kɛ. Jelilu la baara le we. Jelilu la baara le we. C'est comme le griot là, je crois c'est quoi, Kamisoko là. Voilà, la dernière fois, j'ai vu une de ses vidéos. Pourtant, c'est un soutien du CNRD. Mais a ka kan min fɔ, hankilima susu, bara Kamisoko tɔ o la kumakan namɛnna, i d'i si, i d'a lɔ miiri. Jeli ye kumala ten ne. Le griot là, je sais pas c'est quoi, Ansuman Kamisoko ou un truc comme ça là. Il est sorti, a kumani. Ne ye n si ka mɔgɔ lamɛn, a kɛla a la vidéo le ye. Parce que a ka hankilimaya kuma lu fɔ. Mais des vauriens comme vous comme ça là, k'i si ka fɔ ka rɔ tiɲɛ. Ile yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'ile taara danna de. Et c'est la vidéo qui lui a choqué là. Voici la vidéo là qui lui a dérangé. Et pourtant, c'est lui qui a parlé, hein. Ne tɔgɔ fɔra mɔgɔ min fɛ k'a bɔn'o rɔ, k'a bɛnba dɔn, n natɔ wele tariku dɔ t'i la. N bɛnba da kuma jan o, a ka denkɛ naani de sɔrɔ denkɛ na. Alpha Condé fana bɛ Condé bonda, n'olu bɛ nin ba kelen na, a fana don si na ba de la. Fo ka min ma ko n bɛnba fa wele. Ni min ma bɛn ma, an b'o faga k'an to so. Ne da tiɲɛni ka de ma lamini. I bɛ siran, i ba siran. Alpha Condé de bɛ n'olu m'i deli a da. N'i tɛ se a Condé. E dun sen kelen wala. Troisième mandat le nin hinɛ bɛ Ban. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ Alpha fɛ, k'o tɛ Alpha fɛ, Ala bɛ ɲuman kɛ, k'o t'a fɛ. Awa, c'est la vidéo là qui lui a révolté. Voilà, Morisanda. Ahan, c'est Morisanda, voilà. Morisanda, quoi, là, c'est le griot là, donc, voilà. Merci, Abdoulaye Cissé. Le griot Morisanda là, il est sorti la dernière fois. Il a fait une sortie. Je vous dis, moi, je n'écoute pas tout le monde. Ça, je vous dis ça ici. Mais quelqu'un m'a dit : écoute le jeune là. Je l'ai écouté. J'ai dit, lui au moins, il est réfléchi. Il soutient le CNRD. Mais les consignes qu'il a données, mɔɔ ye kuma la hankilima le ɲɛ. Jeli bara kuma la hankilima lu ɲɛ. I bara kuma sanseni fɔla mɔlu ɲɛnɛ. Mɔlu di si k'a rɔmiri. Ali alu ma kuma i ɲɛ sur-le-champ. Ali di jo di i ma. Mais a bataramɔɔ tɔ minnu si la bataraya kan fɔ la mɔlu ɲɛ kɔrɔ, fisirilɔnbaliya kan fɔ la mɔlu ɲɛnɛ. A tɛ k'a fɔ ko vous ne devez pas soutenir Mamadi de. Mais il faut être des personnes honnêtes. Il faut être des personnes honnêtes. Voilà, Morisanda Kamisoko, c'est de lui. Ale jeli denmisɛnnin susu tɛ. Hankiri y'a la n'ali bɛɛ ye. A t'a ta donna de. Il fait campagne avec eux. Mais a tɔ lu, wolu t'a fɔ la k'a labɛn de. Wolu tɛ kuma la de ka mɔɔlu convaincu, ka mɔɔlu ladon. Mais lui-même, il est venu s'asseoir ko Alpha la wuluden lu. Écoutez la partie. Écoutez, ale yɛrɛ kan ne nani k'i si barabara la sarabalu tala. A di na manamanakan fɔ. Alpha Condé la wululen ka bɔ kunu su ma ka na se bi ma, a bɛ na dɔ ka ju. Jeli kan mɛn we. Est-ce que ça, c'est la parole? Ni mɔɔ ma dɔrɔgu ta, ni mɔɔ minni tɛ, jeli di kuma tan? Jeli di kuma tan? Jeli y'a fɔla le k'a labɛn. Jeli y'a ladanna le, jeli t'a tiɲɛna. A bara tiɲɛna, jeli l'a ladanna. Mais k'i si batara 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 kan fɔla minnu tɛ ko jeli. Voilà. Ko Morisanda Kamisoko. En tout cas, ni o le n'a fɔla ko jeli lu ma ban de, Mande jeli lu ye, a mɔbakɔrɔ lu ye, a denmisɛn lu ye, a hankirima lu ye, mais hankiri da minnu ye ten. Mais nin nu ma, olu bɛɛ manamanamɔɔlu le ye. Jeli ta lu ye de. Alu fa, a k'a fɔ n fa kɛni jeli ye. Bɛɛ alu fa buɲɛla. An ma, ne mi anu ma alu fa ye de, mais mɔɔ mɔɔ ka alu fa lu ye, bɛɛ, mɔɔ si ma alu fa dɔɔya. Votre papa était un vrai griot. Un griot qui parlait pour rassembler. Alpha Traoré, n'al k'a ye ko bonya min al kɔ, le respect que les gens ont pour vous là, c'est à cause de votre papa, hein. O le ko mɔɔ k'i baara ɲuman kɛla, k'a di bɔ i kɔmɔɔ lɔ. Quand tu fais du bien dans la société, tes enfants, tes petits-enfants vont profiter. Parce qu'on dira, il vient de quelle famille ? O le n bara fɔ ko CNRD, le mal qu'ils sont en train de faire, leurs enfants, leurs petits-enfants, ils vont souffrir. Ah, donc exemple de le we, malgré que mɔrɔ korone, Numan Kuyate mɔrɔ korone, i le jiba. Mais alu fa, o la bonya, o le a kɛla mɔlu yɛrɛ i madonna la k'a fɔ juste alu fa tɛrɛ a ɲuman kɛla. Ba alu bɛɛ bara alu yɛrɛ kɛ saraba ni dɔrɔtala ye. Ba alu fa, mais bonya, alu fa tɔ bara fɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ, mɔɔ kɔrɔ susu, on respecte votre papa. Malu manamana mɔlu, ali wa matu. N k'a di kali bɛɛ ɲakɔrɔ yan. Continuez yan. Ka Mamadi la kɔmɔlu bila sila juu kɔ kan. Wallahi, a bara fila lomina bon. Al di lu we, alu ye wala lu minnu ma bi. Al da ye kanka kalu. An ye wa matu. Conakry yɛrɛ ta tɛ fɔlɔ. Donc, trop de démagogie avec ces gens-là. Bon, famille, merci à tout le monde. Je vais revenir encore. Comme je vous ai dit, la lutte de maintenant là. Voilà, le CNRD. Bon, j'ai même pas fini. Partagez, il faut que je parle de ça. Regardez, je viens de voir ça sur, voilà, les médias en Guinée, la Comédia Guinée. En tout cas, ça, c'est du bon boulot. Ce que Média Guinée, c'est ça du journalisme. Dénoncer, montrer, inciter les dirigeants à faire de bonnes choses. C'est ça. C'est un village, on dit ici, c'est dans la région de Kissidougou, que les images du poste de santé du district de Tambassadou, dans la sous-préfecture de Bardou. Regardez. Centre de santé. Centre de santé. On parle de Simandou. On fait du bruit. Regardez ce qui se passe. Pendant qu'ils sont en train de dilapider l'argent du contribuable guinéen, regardez, est-ce qu'un malade peut se coucher ici? Est-ce qu'un malade peut se coucher dans ce lit? Pourtant, c'est centre de santé. Regardez les tables. Et c'est ici, centre de santé. Non, mais quand je vois ces images-là, je me dis, mais attends. Et souvent, ça fait mal au CNRD, les critiques. Pourtant, on ne prend pas des pierres pour jeter sur vous. On ne tire pas sur vous. On dénonce, on vous a dit, 15 % de Simandou, là, ça ne peut pas aider la Guinée. Et pourtant, c'est vous qui dirigez. Nous qui ne dirigeons pas, on vous dit 15 %, ce n'est pas bon pour la Guinée. La Guinée ne va rien gagner. La Guinée est trop grande pour ça, pour 15 %. Regardez aujourd'hui. Vous avez donné des véhicules aux sous-préfets ici. Mais est-ce que c'était nos priorités? La santé d'abord, l'éducation, l'agriculture, la sécurité. Mais le CNRD, regardez. An bara min fɔ alu ɲɛna yan, je vous ai parlé de la région de Simandou. Le grand projet de Simandou là, c'est dans Damaro. La sous-préfecture qui est à côté des montagnes, c'est Damaro. Allez-y voir les centres de... Les voyous là qui sont allés se promener là-bas là, ils sont allés montrer qu'une case, que c'est la case de la grand-mère de Damaro. Mais ils n'ont jamais montré les écoles, les centres de santé, ils ne sont pas rentrés là-bas. Pour vous dire combien de fois l'hypocrisie de ces gens-là. Ils ont été là-bas, ils sont allés voir une vieille case, que non, que c'est la case de ma grand-mère. Mais ils ne sont jamais allés montrer l'école qui est à côté d'un projet dont on parle de 20 milliards d'investissements. Ils n'ont pas montré de l'eau potable. Ils n'ont pas montré de centre de santé. C'est-à-dire tous les communicants du CNRD, ils sont allés montrer une case, que c'est la case de ma grand-mère. Mais vous voyez la Guinée, comment est-ce que ces gens-là même peuvent aider Mamadi Doumbouya? Toute leur tournée ko Damaro. Mais que Dieu nous aide. Que Dieu nous aide. Et quand je dis que notre pays, la Guinée, est malade, la Guinée est mal barrée. Ala ma moo minnu bɔla an kunna, Ala ma minnu bɔla an kunna. Ba, ne ɲa Ala la, ali tɛ se changer la quoi. Solution gbɛrɛ t'ali la ko la. Sanji 4 ni dooni, moo firi, n m'a lɔn, sanji 1, a filaɲa, sabaɲa, sanji 4, a nata looluɲa le ma. Ali ye wo le ma maninkakan nɔ ko bannen, minnu ta ye. Banbaatɔ, o ye fufana le ka bɔ yen. Ba, banbaatɔ, o y'a fɔla le ko a tɛ wala. Banbaatɔ, ali y'a samana le ka bɔ yen. Minnu ye banbaatɔ le, ali tɛ fɛ ka ɲuman kɛ. Sinon ni kuma le, an bara kuma de, ni dénonciation le, an bara dɔ kɛ de. Mais comme a t'alu ɲɛna ko ye, Ala ma alu bɔla le an kunna. Ala ma le a bɔla, a kana kɛ fitina ye Laginɛ kama. Ala ma minnu bɔla le an kunna, ba mɔlu bara sɛ. Donc merci à tout le monde. La lutte continue. Bonne soirée à tout le monde. Voilà, Moussa Silama Diabaté, merci à vous. Alkali Cissé, merci à vous. Samba Ketazan, Casemiro Diabaté, merci, merci. Voilà, à ma sœur Fanny, à tous les patriotes. Voilà, Mariam Souma. Désolé si aujourd'hui j'ai beaucoup parlé en malinké. Souvent, il faut comprendre. C'est-à-dire, si vous voulez que le message passe, il faut souvent parler dans nos langues nationales pour que, voilà, les gens puissent éveiller. Donc, je suis un peu désolé pour ça. Et c'est normal aussi. Voilà. Donc, pour ceux qui n'ont pas compris le message, je dois faire un live encore ce soir. Zainab Sherif, merci à vous. Merci à Abdul Malik Parawel, merci à vous. Merci à Ismaël Diouf.